Tapi ngahang ne ga Wae Rebo, sama ala ngahang beo daku le yu. Nggo ta di ga, go le Sunsang le neng kau. Aken di Po Maro ga go le Sunsang le nggitu. Ai manga ya nggu Wae Rebo le yu. Nggo ta di ga, itu le daku beo. Eme pande hil wa yo beo gau, dan ngahang nami ngahang beo daku Wae Rebo gitu le. Beo gau sia sama nunggu gitu le bentuk. Itu sa tehuan ga. Lelon bola. Lelon le Empo Maro ga sama ibu kota negara ya, cakan le nggitu dan gitu. Jadi eme ngoeng me gau kudu sama nu beo daku le itu, beo de gau sepiha pande na hil wa yo dan ngahang ga Wae Rebo sama nga. Jadi, sehingga ga se'e go'o, eme nuk lami ga, manga beo Wae Rebo data pali se'e, manga beo Wae Rebo data pali hina, tapi poli na'a nekit ga. Poli pande acaran tu. Poli pande acaran ga. Apa? Tabe gula. Tabe. Ompe. Yo. Ya. Ngaten itu kami sih kasih tu, jangan tuka kuek. Aya, one gula ho'o nganceng cumang ite. Baik ko pecing dami ite cakul ya. Tokoh adat Manggarai ata ya kaeng lonto ce golo, beo Wae Rebo ho'o ite ata ya do mopo do bae do pecing. Ata siwe de lima belas, seribu, lema emas, luta ruku agu sake serong di sumpah mati di sana. Karena gula ho'o ba ompe ga, canga si tombo kole ite. Cok tae, lahing caina beo Wae Rebo? Kemudian, mungkin mah kole pede di te latang sangged generasi one tana Manggarai. Ya, lu te ruku agu sake serong di suku. Apakah lo pokat one le suho suku, koa perlu wawa na wawa, olo lo tumbu tumbu, lo mungkin cas wa parvang ne metit. Yo. Yo, bali dia latang rei ite. Pertama ite ngahang pemerintah, nongga ite camat one Kecamatan Satar Mese Barat o. Tapi ya, tu kole ya tadu, ite bate ngahang ahe kae, kot anak la malaing one ya Wae Rebo. Baik. Pung agu bangkan. Danong agu mede ihe ame empo, bate ngahang Empo Maro. Empo Maro. Empo Maro. Maro ngasang e? Yo, Maro. Maro empo pertama ata cuma golo go'o. Oh. Jadi ya Maro gitu ga. Jadi ya mai lau mai Minangkabaun ya dah. Jadi ya ajol manga ya toe ya samas get agu ngoeng lau danong agu ahe kaen. Lorong tombo bahwa hia anak ngaho. Ya, one mai ya gitun ga, dot pande ata toe ya pate sama tau lau ga. Sehingga hia ga pinang se. Jadi ya lewen kebe halang lako di ga danong. Mai gitu lau mai, apa pertama ya, Warloka. Warloka. One sebelah selatan, apa? Ya, one sebelah timur tenggara Labuan Bajo. Iya, iya. Main ke main ya ga, ngo ngger hina Watu Popo Nanga Woja. Mai one Nanga Woja main ya, ngo ngger eta Todo. Jadi ya, itanus api eta Todo gitu ya, jadi itan. Sai eta Todo, mohe sama agu ahe kaen, manga kole ata ya sama-sama me lau mai, mohe sama eta Todo. Iya. Jadi ya, eta Todo ga, ya, tau one Popo kole ya. Iya. Mai hina Popo main ya ga, pinang rone Liho, Liho gitu one Manggarai Barat, Kecamatan Lembor. Iya. Naes kole nitu ya, ata lebih naes kole nitu ya hale Modo, Modo, hale Modo. Bagian Poso hale Lembor. Jadi nitu mai ya ga, pindah ngger se'e ahe kae ihe. Ngahan ga Bimbang agu Maro. Maro gitu empo dami ata Wae Rebo, itu ata ngaho, ata kae, Bimbang ga empo dihe ata Pulang, ata ya ahe, itu ngahan ga Bimbang. Sekarang ga Empo Maro gitu, me se'e go, pertama ya, tempat ne eta Golo Pando. Oh. Jadi ya, eta Golo Pando gitu, mohe ya, rembo kole nais. Terus ga, manga ngahang ba hale mai gitu, ngahang na utana Umar ga. Lagi itu danong, manga langke ata matarun, ata sabolas ya, mai lihat apa. Gitu. Poli ya tapa gitu, ihe ngo ngger lau, manga ngahang na Golo Damu. Lau gitu, toe danga nais ihe, sotara toe danga nais ihe lau Golo Damu. Lau gitu, eme manga meka ata mai leso, mai pika barang, lagi tu nong ata paling do na pika lose. Pika lose, pika bancik. Nah, alat pertanian ho'o. Jadi eme toko nitu meka hitu, jadi to'o diang gula ga taung naip ga. Sehingga itu lau Golo Damu. Sehingga ihe ga toe menetap nitu. Akhir ga usahe mai kole se, sai he one hina ga regang ho ga. Manga ya mata ya api gitu tu meang bolas nitu ga. Laki ga muntung atapan ihe itu. Akhir ga ihe beri latong. Itu tetap bole lau mahe. Telu wulang wa mai kole se ihe latong hitu hina ga te. Dehi ga raku sebuah. Jadi toe gang leko de agu motang kot binatang-binatang puar. Jadi nuk dihe ga itu salah satu pertanda bahwa di Antanago. Di Antanago. Aya toe gang la. Toe gang le kaka remang pong hi. Akhirnya ga tako kole hina Golo Pando ya. Jadi hina Golo Pando ga manga ya toko sabi ya, mai ya ihet ngaratana me jang da tatua no'o. Ya, roh alam me ya jang da sekolah ga. Mai ihet ngaratana le ulu Wae Rebo mai. Go te de ga ngong Empo Maro. Ngoeng kita me ka'eng ono'o ko? Ai, sutara ngoeng mo. Ole manga latong dami hina ya puta na regah mata te magang leko de de. Pokoknya nong beri ga elor pali bana gam ga. Sangge tegon ga isis. Sehingga pilihan daku ga no tetap ga. Ngot tau. Go te da roh alam gitu. Go te de ga ngahang daku ya anak kael. Kael. Yo, anak. Ngasang di sarung. Yo. Jadi ngahang daku ya anak kael. Jadi ya gaku le beo Wae Rebo mai gaku. Jadi bantang daku te di gan nggo'o itu one nipi gitu. Eme ngoeng ta ono'o gau. Jadi toe no tempat na ngong ga toe ta go pande. Toe taman ga toe tempat go'o. Jadi ya iyo. Go da manga ya pitu mbaru niang no. Jadi gau pande mbaru hilwayo. Tapi ngahang ga Wae Rebo sama ala ngahang beo daku le yu. Go te de ga goles. Goles suniang len gau. Akhirnya di Empo Maro ga goles suniang len gitu. Ai manga ya lu Wae Rebon le yu. Go te de ga itu le daku beo. Eme pande hilwayo beo gau dan ngahang na mi ngahang beo daku Wae Rebo gitu le. Beo gau sia sama nunggu gitu le bentuk. Itu sa tehuan ga. Lelon bola. Lelon le Empo Maro ga sama ibu kota negara ya cakan lagi itu dan gitu. Jadi eme ngoeng me gau kudu sama nunggu beo daku le itu beo gau sepiha pande na hilwayo dan ngahang ga Wae Rebo sama nga. Jadi so tara mi ngahang beo daku na ai bae laku gau pindah-pindah tempat ajal purak lata. Dora nong purak mukang wajo kampong. Sehingga ga sei ata purak gau toe perlu lawan gau. Eme purak beo gau sama dengan purak beo daku. Lami ya kami o lawan. Bahkan eme becik beo gau lata sama nego becik beo daku. Jadi gaku ata ti ganjaran latang ata gitu ta. Jadi tombo te ko pande toe paten itu latang beo Wae Rebo gitu ai beo daku gitu. Gitu sehingga ga se'e go'o, eme nuk lami ga manga beo Wae Rebo data pali se'e, manga beo Wae Rebo data pali hina, tapi poli na anekit ga. Ngecak. Gitu. Poli pande acara gitu. Poli pande acara ga. Apa ngasang kita pande kecak eh? Yo, jadi ya acara gitu lami ga. One ya generasi dami on pia ga sekitar tahun 2018 pande acara lami ga. Randang tanan mowong golon bate ngahaling ko Wae Rebo gitu. Poli itu ga. Potong ker se'e beo go'o. Poli itu ga weri ngahang na se'e natas compang go'o agu beo gendo baru kandu. Jadi ya paki sa kaba lami kudut sear rengka ngahang na beo go'o status nia ga. Jadi beo Wae Rebo basa ngahang ga. Jadi ya te ga gising rentan kanang beo Wae Rebon ga. Agu lingko Wae Rebo gitu giwo ga no'o ka'eng. Ulu Wae Rebo gitu ga no'o ka'eng. Itu secara adat. Memang ulun kot ngalor baik itu tengah cepina na, tetapi secara adat poli undang lami ga, kuta lo wan, sama mejang adat ga, wanta agu benta ka'eng one kisa no gitu. Danong agu mede, sebelum layak jadi komplek perkampungan kita Wae Rebo go'o, manga acara-acara khusus. Jadi ya, itu berkaitan dengan omejang la atua danong ga regak golo. Regak golo. Regak golo gitu. Jadi proses pelaksanaan danong laing zaman raja. Ai Wae Rebo go'o agu Todo ahe kae. Ahe kae. Sehingga proses regak golo danong laing zaman raja, perintah le raja. Bahwa neteng-neteng gelarang agu neteng-neteng dalu. Manga muing atan, ata kudut elong watu tena compang go'o. Jadi compang go'o tena le weki neteng gelarang agu dalu mai. Perintah de raja. Manga muing atan kudut tena compang go'o, neteng-neteng gelarang mai agu neteng-neteng dalu mai. Terus ga, manga muing atan kudut tukang caci. Jadi selama 8 bari. 8 bari. 8 bari gitu, alo mongkot kaba ata paki. Jadi ya, lete leso. Jadi ya, setiap hari san kaba dan da sasi sampai mane selama 8 bari gitu. Sehingga beo go'o, apa maksudnya regak golo gitu. Jadi menu jang data sekolah o ga, biarkan Wae Rebo itu layak menjadi kampung adat. Gitu, itu intinya. Apa ya, tanan ga, alo kaba agu 8 bari, alo paki kaba agu 8 bari caci, sekaligus agu tena compang go'o, dadi ya buktin ga, mbaru gendang go'o manga gambar rangga kaban beta. Weto memang gaju, tetapi itu pertanda bahwa poli paki kaba regak golo. Iyo. 8 leso itu ya? 8 leso. Poli, alo kaba. Alo kaba. Sehingga ya, so tara na one ya mbaru gendang go na. Jadi ai mbaru gendang go. Jadi ya itu kudut bae la anak wan sepiha siang teki hili wela teki peang na one ya Wae Rebo go bahwa go ngahangna mbaru gendang. Mbaru gendang ho, kot sangge tong mbaru niang ho. Mbaru gendang beda agu ngando dan mbaru biasa. Ho ngahang, selain mbaru gendang, ngahangna mbaru gena. Jadi ya, iyo, lelo nang lite ya ngando mbaru yo nana. Nana ta ya. Lelo nang ngando mbaru yo lite. Itan, itan bolong, itan bolong. Ya, itu. Gitu ngahangna niang gena. Niang gena. Jadi ya, gia ga, tu ya, kut na rangga kaba. Bolong kan gitu. Iyo, gitu ngahang ga, niang gena. Ome nggo ga, na, ome rapang ne witit manusia ga, kot masyarakat no. Jadi ya, eme rapang nugu manusia mbaru hina ga, gitu ga, royang biasa. Gitu. Eme rapang nugu manusia mbaru gendang ga, oh, pemimpin. Gitu. Tua. Oh, tua. Oh, adak kot lit. Gitu. Itu eme rapang nugu manusia. Jadi ya, gia ngance manga hak ator na golo lonto tanah kayang go. Jadi ya, tembong one lingkon peang. Jadi ya, tembong one lingkon peang gitu ga, poli kole ukir ga, one konstruksi mbaru niang ho. Jadi ya, tombo tembong one lingkon peang, te ya, sebatas tombo i, gambar kole le hempo maro dano, bahwa mbaru niang go, sangkali ka lite gambar na agu lingko peang. Ai en one mbaru niang ho, ome one mbaru, manga ngahang hiri bongkok atau tiang tengah. Gitu kole one apa? Jadi ya, one lingko ga, manga ngahang titik tengah yang disebut teno. Teno. Jadi teno gitu ga, nitu ngahangna lodok. Jadi tente teno. Jadi ya, one mbaru niang ho ga, poli tong gambar na. Bahwa mbaru niang ho, sama eme ni tempat ngerwai. Kau apa dia pembuka go? Ya, sama ni go gambar lodok lingko. Wih, luar biasa. Lodok lingko gitu peang ga, eme kebun ngereta gi apa ne langkas gi, sama ni go mbaru niang ho. Itu satu. Satu kesatuan. Iya. Jadi artinya, tembong one lingkon peang itu sama dengan, ya, menceritakan bahwa perumahan atau rumah hunian masyarakat itu adalah satu kesatuan yang tidak dipisahkan dengan lokasi perkebunan, karena di sana tempat kita mencari nafkah hidup. Rumah ini hanya tempat tinggal untuk melindungi masyarakat. Luar biasa. Jadi itu filosofi rumah niang yang pertama. Filosofi rumah niang yang kedua itu ata baca dami one penemu nanong Impo Maro. Bahwa mbaru niang ho'o gambar manusia. Manusia. Gambar manusia. Jadi ya eme ke tombo proses pande mbaru niang tite sama nigu ganda atau tombo proses dedek manusia puung one mai tuka denden sampai manusia ata ya tua ata dewasa. Nah, contoh. Jadi ya manga hai gambar hai manusia one ngando mbaru gena ho'o manga gambar manusia, hai manusia dewasa. Terus ga tong tite ngo lelo lite manga sama nunggu bentuk ngando hina kayang bulat, nah, haina atas sunih wa bulat. Oh, gitu nih. Itu menggambarkan hai de manusia ata ngaya bain ya ata loas secara normal. Kepalanya keluar lebih dulu. Jadi gitu ga ngahang na one rangkung. Rangkung one hapo api. Sutera pasang nitu na gambar hai manusia ata loas baru loas secara normal. Karena pada saat loas gitu ibu yang melahirkan dia butuh kehangatan api. Jadi danong te manga tim medis kesehatan terpadu sehingga pada saat ata tuan dego melahirkan dia harus manga pisu api. Jadi lagi itu danong pande hapo ya pande mut pande hapo one mbaru bone. Sehingga pada saat setelah loas ya jadi lime data tuan dego poli loaso harap one api gi terus ga sau one hai de bai sau one beki de bai itu untuk menghangatkan. Ya, untuk menyalurkan kehangatan api dari tangan ibunya ke bai, begitu. Gitu ke pande nol sehingga gitu nunggu hai ya ada manusia loas baru itu ga one ya hapu api ya kayak, terus one ya konstruksi mbaru niang ho manga kole Manga telu leba mehe ata ndang lahiri mehe wa mai na sio nggitu. Terus manga kole lima tingkat. Lima tingkat. Lima tingkat ta, yo ta. Yo, lima tingkat. So arti dari tingkat pertama gitu? Jadi ya itu tong. Ya, telu leba mehe itu menggambarkan danong salah itu kalau apa pada saat ibu hamil toe manga ahli kesehatan terpadu. Tapi ahli kesehatan tradisi kali. Ngance bilang ata bae kun ngo ngo ata hamil go ata tuan dego. Tetapi do ata teleng bae. Itu filosofi tiga balok setelah, kalau membangun rumah niang, kalau hanya setelah pasang tiga balok utama, belum banyak orang yang bisa mengetahui ini nanti buat rumah niang. Begitu. Terus ga filosofi lima tingkat. Ya. Eme selalu lima, eh? Ya, nigu nia kat mehen mbaru niang lima kali tingkat. Gitu. So, salah ada hubungan de lampek lima hio kita. Toe, one lima gitu ga. Pada saat umur 5 bulan berbayi di dalam kandungan itu bisa bergerak. Sehingga banyak orang yang mengenal, oh ini ibu hamil. Dalam proses pembentukan atau membangun rumah niang, jika sekiranya sudah pasang semua lima tingkat, itu sudah berarti banyak orang yang mengenal, oh ini rumah niang. Bentuk sudah terbentuk, sudah, ya, sudah berbentuk, sudah berbentuk. Terbentuk rumah niang. Begitu. Sudah terlihat bentuknya. Sudah terlihat bentuknya. Terus apalagi jika sekiranya sudah pasang jari-jari atau yang disebut buku. Berarti sudah kentara banyak orang yang mengatakan hanya dengan lelo kata lima apa situ boka, lima tingkat situ boka, bae menggawa Oh, mbaru niang ko ga. Bayar. Iya. Sehingga ga, laing gitu ga, do ata baen ko ga, mbaru niang go. Terus yang berikut, filosofi mbaru niang go'o. Dia menggambarkan keturunan. Keturunan. Ai ya gami ata pandet mbaru niang ho'o. Alot kali buku ata ya sai eta ya tu mengando gitu. One ya tiang utama gitu etan. Alot kali buku ata ya pasang gos. Itu ata sai eta kita. Jadi gitu menggambarkan eme se eo. Jadi ya, umpama ne hae di Empo Maro kat beta itu. Iya, iya. Jadi ya Empo Maro melahirkan banyak anak. Gitu. One alo go ga, alo ata sai eta he. Jadi, eme nggo jang data piha senti jarak na buku hoe. Jadi ya, te manga ukur senti da. Iya. Poli ya itu gitu na. Jadi setiap ruangan goe tamai bagi dua kole. Gitu. Artinya nggo'o poli keturunan lerek pertama, manga lerek kedua. Itu one manusia. Iya. Artinya setelah pasang buku alo pertama, jadi ya berarti delapan ruangan ya. Kalau gitu ga, one delapan ruangan gitu dibagi lagi, bagi menjadi dua. Setiap ruangan bagi dua. Artinya manga empo pertama, manga ke empo kedua, manga empo ketiga. Itu untuk silsilah keturunan. Terus ga, one gambar mbaru niang go kole, salah satu one lima tingkat gitu. Gia kudut wawa na'a, guna wawa le generasi bahwa one mai alo, one mai lima tingkat go'o. Jadi ya ngong na, minimal lima lapis keturunan, sampai lapis maksimal sampai tujuh lapis keturunan, manga upacara mora paki kaba, ngahang ga takung lerek. Nah, takung? Takung lerek. Jadi ngahang na upacara gitu, mora kaba pati wo ge takung lerek gitu. Artin ga? Ya, mora kaba takung lerek. Gambar ga umpama buku wo eta mai atau ya sani eta ngando kita ya. Jadi ya pada saat lima keturunan sepiha ga minimal sampai tujuh keturunan maksimalnya ga. Pangasa tago ovan ga, pangasa tago ovan. Gitu. Sehingga so tara panden kaba, acara kaba takung lerek gitu. Aya rentan setiap minimal lima garis keturunan, lima ya tingkat gitu bana, ya, atau lima rembong menu Manggarai. Ya. Jadi ya rentan manga ya giot nggoyo pilih jodoh sama tau bone itu. Oh, gitu ya? Ya. Sehingga one mai kaba takung lerek go, salah satu fungsinya, eme manga ata wa'u toko rasap antara hua keturunan hitu wada, jadi ya ngance. Tapi persyaratan ga anak rona laing kae, anak wai laing ahe. Gitu. Te ngance kudut anak wai laing. Te ngance tukar ya? Te ngance, te ngance anak wai laing kae. Jadi ini gitu. Itu siapa deh? Iya. Bantang aturan de. Iya, ini gitu apa nih ya? Iya. Bahwa salah satunya proses membangun rumah niang itu sama sekaligus kita menceritakan proses pembentukan janin di dalam rahim. Baik, luar biasa. Terima kasih ya, Om Pet, Wela Sembang. Ya. Mungkin ca ata perlu koe bae la, la sekae, maupun la wado, one temu tana Manggarai ho ti. Duta cok ta go'et ta, ata bae go ita dite, kuta menggo pa, misalnya tiba meka. Misalnya curu meka, naka meka, mungkin one pa'ang, misalnya memang meka ata mai lat nata seribu kintal laong baru, cok ta go'et ta menggo me curu one pa'ang. Yo. Cok kira-kira go'et ya, yo, ata ya minak go manik kan gitu. Kemudian, yo, cok ya, cau one baru, co go'et kapu, go apa, nah kan. Yo. Gitu. Mungkin itu, yo, perlu di contoh gitu. Yo. Jadi ya, Ya. Lah yang di ami empo deno, eme ya tombo go itu ne pa, one pa go, yo, mangan ya tuak suru. Suru. Apa bahan itu? Jadi ya tuak gitu. Tuak. Tuak robo. Jadi ya tuak suru go ga, jadi ya rewang ya, go tuak kudut suru, saka maha jang nami seni ti. Iya. Mea puang apa kene main gah gitu ne dan gah saka masa, ya, saka masa. Ya, ya. Jadi ya rantang mangas lolong wero go, ya, inong we bajak. Rantang mangas raup mbau, remong leso. Rantang mangas pora sepa, langu mbako. Rantang mangas pau lepo, nggelek salang. Kudut diat mangan kali wea gerah wancing garing. Duat gula, we'e mane, uwa gula, bok leso, uwa haeng wulang, langkas haeng ntala. Go meng tuak kudut suru saka masa. Jadi ya, go paa, go mele mangan lami ndeke agu naka tuak suru saka masa tentang lol